بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Агакьнава чун никягь ктабдай ирид лагьай тарс я. Кьве юлдаш ва яки пара авайда, гьикӀа йифер пайна кӀанзава, гьикӀа адалатлу хьана кӀанзава тӀуьн-хъун ва кӀвал яратмиш авунал. Аллагьди Къуръанда, гьадисра Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, хъсанвал авун абуруз ва абурун арада адалатлу хьун фарз авунва. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: وعاشروهن بالمعروف. Абурухъ галаз адетда авайвал хъсан яшамиш хьухь, адалатлу хьухь. Ва маса аятда Аллагьди سبحانه وتعالى лугьузва: إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Гьакъикъатда Аллагь Таалади квез адалатлувал ва хъсанвал авун эмир гузва. Ва амма гьадисар, إن شاء الله, чна кӀелда. И гьадисар кӀелурла ва алимрин гафар кӀелурла чаз чир жеда, إن شاء الله, итимри адалатсузвал, гьахъсузвал тийидайвал чпин юлдашрин арада ва дишегьлийрини, иман гъанвай мусурман дишегьлийрини, гьадди чаз парда алатна, яни вичин нефсиниз гуьре гьакӀа принципар кьуна, гьахъсузвал тийидайвал, вичиз чир жедайвал вичин гьахъар ва итимди хиве авай гьахъар. Лугьузва муъминрин диде тир Аишади, Аллагь рази хьуй гьадалайни, адан бубадалайни: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичин юлдашрин арада йифер адалатлувилелди пайдай тир ва лугьудай тир: Я Аллагь, им зи паюн я, залай алакьзавайди им я. Заз гунагь кхьимир, заз къиямат юкъуз гьисабдик кутумир залай алакь тийизвай, валай алакьзавайди. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди йифер паюнни алакьзавай ва ийизвай тир, ва и кардал ам адалатлу тир, Аишади шагьидвал ийизвайвал. Ва адавай алакь тийизвайди, яни рикӀе а юлдашрикай са гьим ятӀани пара кӀан хьун, гьам я адавай хуьн тежезвайди, алакь тийизвайди. Амма Аллагь Таалади ам алакьзава. Лугьузва хьи: Я Аллагь, вуна зи тахсиркар ийимир а кардал, заз гунагь кхьимир, завай алакь ийизвай кӀвалах за ийизва, я Аллагь, лагьана дуьа ийизвай. Яни Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام адалатлувилелди йифер пайнава тир вичин юлдашрин арада. Аллагь Таалади лагьанва хьи Къуръанда: اعدلوا هو أقرب للتقوى, адалатлу хьухь, ам такъвадиз мукьва я. Ада вуч лагьанай: Я Аллагь, заз гунагькар яз кхьимир, залай алакь тийизвай шей. Яни зи рикӀяй са гьим ятӀани, яни и юлдашдилай муькуь юлдаш гзаф пара кӀанзава лугьуз, я Аллагь, заз гунагькар кхьимир лугьудай. Вучиз лагьайтӀа Къуръанда вичи лагьанва хьи Аллагьди سبحانه وتعالى, Папар сурадин 129 лагьай аятда: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. Куьн и кардал гьарис хьайитӀани, са чӀавузни квевай дишегьлийрин, яни куь папарин арада адалатлувал жедай туш. Яни са гьим ятӀани пара кӀан хьун мумкин я. Амма йиферал атайла, тӀуьн-хъун я, кӀвал я, и шейэрал адалатлу хьана кӀанзава жедайвал. Яни са йиф и юлдашдин патав, кьвед лагьай йиф муькуь юлдашдин патав, им язва адалатлувал. ТӀуьн-хъунал адалатлувал вуч я лагьайтӀа, яни идаз бес кьадар хьана, муькуьдазни бес кьадар. Гьатта муькуьдаз пул пара харж хьайитӀани машат авач, гьам адалатлувал я. Вучиз лагьайтӀа муькуьдаз гьа гьакьван бес я, идаз икьван бес я. Месела, адав гвайди са аял я, идак пуд аял гва, вад аял гва. Ва яки сад лагьай юлдаш авай вахтунда пулар авай, мумкинвал авай тир, месела, кьуд комнатадин чӀехи кӀвал къачунва адаз. Ахпа кьвед лагьай юлдаш хьайила пулар авач, са комнатадин кӀвал къачунва. Гьадаз гьам бес жезва, идазни гьим бес жезва. Им адалатлувал яни жедайвал эхь. Ада хиве авач, тежедайди ада хиве авай туш. Гьа гьикӀ лугьузвайди жумгьур алимри. Гьелбетда, адалай алакьзаваз хьайитӀа, сад хьиз ада къачуда кӀваларни, тӀуьнарни ва кӀвале авай шейэрни. Яни ваз са 500 манатдин холодильник бес жезва, муькуьдаз 1000 манатдин холодильник кӀан жезва. Яни гьадаз гьакӀа герекзава, идаз гьикӀ герекзава. Ана гьахъсузвал авач. Има адалай алакьдайвал адалатлувал я. Мад текрарзава, са шакни авач, гьа гьи вири месэлайрал кьведаз сад хьтин хьаназ хьуй алакьзаваз хьайитӀа, авуна кӀанда. Яни ам хъсанвал я. Ва яки жез-жез авуна кӀандач лугьузвач, шариатда ая лугьузвайди, но тежезвайди Аллагь Таалади хиве тунвай туш. Яни эсас гзаф фикир гана кӀанзавайди вуч я, гьадаз гьакьван бес жезвани, яни гьадал гьам яшамиш жезвани, яни тӀуьн-хъун авазва, кӀвал хьанва, пекер къачунва, ида са кӀус багьа пекер хьанва, ва яки са кӀус пара пекер хьанва, герек атана, адакай машатвал авач. Ва яки муькуьдин аялар гъвечӀи я, пул тӀимил харж жезва а кӀвалел, муькуьдин аялар чӀехи я, кӀелерзава, ва яки маса герек кӀвалахрал, адаз пул я кьве къат, пуд къат пара хьун, яни ина гьахъсузвал лагьай чӀал туш им. Кьвед лагьай гьадисдиз фикир це, стхаяр. Абу Гьурайрадин гьадис я. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: низ кьве юлдаш аваз, эгер са патахъ ян ганаз хьуй, яни са патахъ хъсанвализ, муькуьдаз гьахъсузвалназ хьуй, къиямат юкъуз са къуьн агъуз хьана хкведа лагьанва. Яни има гьахъсузвалнавай, зулум авунва лагьай ишара яз къиямат юкъуз, Аллагьди вичи саламатрай. Гьадис имам Агьмад ва масабуру риваятнава, сагьигь санаддал риваятнава. Яни и гьадисди къалурзава хьи, важиб я, фарз я гьабурун арада адалатлу хьун. Къуръанда вуч лагьанвай тир? Эгер кичӀезватӀа кьвед лагьай юлдаш къачуна абурун арада адалатлувал жедач лагьана кичӀезваз хьайитӀа, ятӀа сад къачу лагьанвай тир Аллагьди, سبحانه وتعالى. Яни и гьадисда лагьай чӀал туш къенин, гьа къенин гафар мад тикрарзава, стхаяр. Лагьай чӀал туш, яни тӀуьн-хъунал, кӀвале авай гьар са шейинал, кӀвал еке хьун, гъвечӀи хьун, гегьенш хьун ва яки дар хьун, ихьтибурал дуьм-дуьз сад хьиз хьана кӀанзава. Яни идаз тӀуьн-хъун бес кьадар хьанани, муькуьдазни гьакӀа бес кьадар агакьарун. Гьам я и гьадисра къалурзавайди, жумгьур алимри лугьузвайвал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай: ولهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Яни итимрин хиве ава чпин папариз рузи гун агакьарун, тӀуьн-хъун ва пекер агакьарун, адетда авайвал, шариатди къалурнавайвал. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда Анас ибн Малика رضي الله عنه лугьузва хьи, суннаткай я. Яни Пайгъамбардин рехъ я лугьузва, عليه الصلاة والسلام, гъуьлуьк тахьанвай руш къачурла, гьадахъ галаз са кӀвале, яни кьвед лагьай ва яки пуд лагьай, кьуд лагьай юлдашар аватӀани, гьам авай кӀвале ирид юкъуз амукьдай тир, муькуьбурун патав фин тавуна. Ва эгер гъуьлуьк фенвай дишегьли къачуртӀа, пуд юкъуз амукьдай тир, ахпа адалай кьулухъ йифер пайзавай тир сад хьиз. Яни гъуьлуьк тахьанвай жаван руш къачурла ирид юкъуз гьадан патав гумукьун, ва яки гьам ви патав тан, яни гьам там вердиш жедалди, агат жедалди, тек амукь тавурай лагьана ирид юкъуз тун. Ва амма гъуьлуьк хьанвай дишегьлидиз, яни ирид йикъар акьван герек жезвач муькуьдаз хьиз. Са пуд юкъуз амукьайтӀа, ахпа йифер пайзавайди я. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис имам Муслиман гьадис я. Умму Салама رضي الله عنها, муъминрин диде, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام адахъ галаз эвленмиш хьайила, мехъерар авурла адаз лагьай тир: зун ви патав пуд юкъуз амукьзава, ахпа йифер пайзава сад хьиз. Ва зун ви патав пуд юкъуз гумукьун, ви гьакъиниз гьахьун жезвач, ви гьайбатни агъуз жедач. Ваз кӀандатӀа зун ви патав ирид юкъуз гумукьда. Эгер гьакӀ хьаназ хьуй, зун муькуьбурун патавни ирид юкъуз амукьна кӀанзава, яни ирид йифиз. Яни гьабурун гьахъаризни гьахьтин ийидайвал. Пуд юкъуз амукьайтӀа, ахпа адалай кьулухъ йифер пайзавайди я. И гьадисди къалурзава хьи, Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام регьимлувал ва адалатлувал. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай: Савда тир юлдашди Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام, яни ЗамӀадин руш, Пайгъамбардин уьмуьрдин юлдашди عليه الصلاة والسلام вичин югъ Аишадиз ганвай тир. Яни вичин йиф Аишадиз ганвай. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام Аишадин патав кьве йифиз амукьзавай, муькуь юлдашрин патав са йиф. Гьадис Бухари ва Муслим риваятнава. И гьадисдилай къачуна алимри лугьузва, дишегьлидиз ихтияр авазва вичин гьакъинлай гъил къачудай. И гьадисдиз вичин кьиса авайди я, Савдадиз кичӀе хьанва Пайгъамбарди вичиз тӀалакь гуз. Вич муъминрин дидейрин жергедай акъатиз кичӀе хьанва. Къияматдин юкъуз Пайгъамбардин юлдашвиляй акъатиз кичӀена, яни дуьнья ва ахиратда. Вич яшлу хьайила, чӀехи хьайила яшдиз, вичиз тӀалакь гуз кичӀена, лагьана хьи, адаз чизва эхир Пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام Аиша виридалай пара кӀанзавай дишегьли я дуьньядал, вичин йиф гьадаз ганва. Яни вичин хушуналай гьа. Амма заз тӀалакь гумир лагьанва. Пайгъамбарни عليه الصلاة والسلام рази хьанва. И Савда лугьузвай дишегьли, Аллагь адалай рази хьурай, Мугьаммад пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام уьмуьрдин юлдаш тир, муъминрин диде Хадижа дуьньядилай фей вахтунда Меккада аваз къачунвай, яни Хадижадилай кьулухъ сад лагьай дишегьли тир, Аллагь адалай рази хьурай. Адан кас дуьньядилай фейила пайгъамбарди къахчур тир, عليه الصلاة والسلام, вичин вахт алатайла. Яни Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام кьве йиф Аишадин патав, муькуьбурун патав са йиф ва Савдадин патав йифиз физвач, амма юкъуз кьил лагьай ийизвай тир. Юкъуз вири юлдашрин патав физ ада зиярат ийизвай тир. Ихтилатриз, гьабуруз вичин шариат чириз, насигьатар гуз хквезвай тир. Гьатта бязи вахтара, месела, къенин йиф ни кӀвале ийизватӀа, гьанал вири папар кӀватӀ жезвай тир пайгъамбарни галаз, عليه الصلاة والسلام. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام йифер сад хьиз пайдай тир. Амма аср капӀ хьайила пара вахтара вири папар са кӀвале кӀватӀ хьана чпихъ галаз ихтилатриз жедай тир. Гьелбетда, мукьва алакъаяр жезвачир, вучиз лагьайтӀа мукьва алакъаяр, яни нин патав йиф сватӀа, гьадан гьахъ я. Яни лап мукьва алакъаяр галачиз, муькуь юлдашдал, месела, юкъуз кьил лагьайла, са кӀус мукьвал хьаналди, галукьналди машат авач. Яни лап мукьва алакъаяр жезвачиз хьайитӀа. Яни пара вахтара Мугьаммад пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام аср капӀ авурдалай кьулухъ нин кӀвале йиф сватӀа, гьанал папарни, муькуь юлдашарни атана гьанал кӀватӀ хьана, ихтилатарна гьала сикӀин хъийидай тир гьар сад вичин кӀвализ ахпа. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, Мугьаммад пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, начагъзавай вахтунда, яни гьа тӀал аваз дуьньядилай фейи тир ам, عليه الصلاة والسلام, тӀал аваз, гьатта память зайиф хьанвай тир, лугьудай тир: пака зун гьина ава, пака зун гьина ава лугьуз. Яни Аишадин йиф агакьначни, яни кӀанзава хьи Аишадин кӀвале йифиз. Ва адан юлдашри, муъминрин дидейри адаз ихтияр ганай вичиз кӀандай кӀвале йифиз гьана амукьдайвал. Вучиз лагьайтӀа начагъзавай тир пайгъамбар, عليه الصلاة والسلام, беден тазвай тир. Алимри лугьузва, гьелбетда, кьезил начагъзаваз яз хьайитӀа, ада пайна кӀанзавайди я йифер сад хьиз. Амма къекъвен тежедай лап залан начагъзаваз хьайитӀа, абурувай ихтияр къачуна, вичиз кӀандай кӀвале амукьзава, ва яки абуру ихтияр гун тийиз хьайитӀа, чуп вегьена сана амукьдайвал. Яни гьабурун рикӀера са вуч ятӀани амукь тийидайвал гьа. ШейтӀанди весвеса гун тийидайвал, адалатлувал къалурзава исламди. Фикир це, пайгъамбардин, عليه الصلاة والسلام, адалатлувал, регьимлувал. Тазваз беден начагъзаватӀани, зун пака гьина ава, зун пака гьина ава лугьуз. Яни юлдашриз чир хьана хьи, Аиша кӀанзавайди, гьадан кӀвале амукьиз кӀанзавайди. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда муъминрин диде тир, Абу Бакр Сиддикьан руш тир, Мугьаммад пайгъамбардин, صلى الله عليه وسلم, рикӀ алай уьмуьрдин юлдаш тир, муъминрин диде, дуьньядал виридалайни илим пара авай Аишади, Аллагь адалай рази хьуй, лугьузва: رسول اللهди, صلى الله عليه وسلم, са яргъал рекьиз сефердиз физ кӀан хьайила, юлдашрин арада чуп вегьидай тир, гьим акъатна, гьам кьуна гваз фидай тир. Бухари ва Муслим риваятнава. Алимри лугьузва: эгер вири юлдашар рази хьана ва итимдиз вичиз гьа кӀанзавай сад гьабурукай гьам тухун рази хьайитӀа, чуп вун герек авач. Амма рази тушиз хьайитӀа, чуп вегьизва, гьим акъатна, гьам фидайвал, рикӀера са шейни амукь тийидайвал. Им я адалатлувал пайгъамбарди чаз чирзавай, صلى الله عليه وآله وسلم. Эгер сеферар пара аваз хьайитӀа, и сефер сад, муькуь сефер сад, муькуь сефер сад, яни чуп вун герек авач разивилелди. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисда лугьузва пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم: لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد. Бухари ва Муслим риваятнава. ЛукӀ катазвай хьиз вичин юлдаш ката тавурай гьа. Са риваятда лукӀ катазвай хьиз катана, нянихъ ахпа лагьана, гьадахъ галаз мукьва алакъаяр жез. Ийимир акӀ, лугьузва пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къадагъа ийизва. Яни чи гафарал, лам хьиз катана, нянихъ ахпа гьадаз мукьва жезва. Има гьарам я. Амма а аят, Аллагь Таалади лагьанвай, а дишегьлияр, куь чӀалаз килиг тийизвай, квез кичӀезва хьи абур куь гафарай, чӀалай акъатун, абуруз вяз ая лагьанва. Яни лагь, гъавурда кутун абурун хиве авай кӀвалахар, итимдин гьахъар, гъавурда кутун аятар, гьадисар, кьисаяр, килиг, гъавурда акьан тийиз хьайитӀа, абуруз далу къалур лагьанва. Яни хъел хьун, месел далу гун, ксун тавун санал. Гьелбетда, кӀвалин къене, куьчеда инсанриз хабар гун тавуна. Эгер мад хийир авачиз хьайитӀа, гьа чӀавуз ягь лагьанва. Ягь лагьайла, ана тафсирда сагьабийри, алимри гъавурда кутазва хьи, яни аял ягьазвай хьиз, эсер гел тавуна гьа, эсер гел тавуна, яни кӀевиз ягьазвай туш. Ва гьакӀни сагьабиди са юкъуз хабар кьурай тир Пайгъамбардавай, صلى الله عليه وسلم, чи хиве авай гьахъар вуч я лагьана дишегьлидин вилик. Яни дишегьлидин гьахъар вуч я лагьайла, Пайгъамбарди лагьана хьи, صلى الله عليه وسلم, гьа, вуна незвай шейинкай тӀуьн гун, яни тӀуьн хъун я, кӀвал я, ва адаз пис гафар лугьун тийин, адан намус ва яки гьейбет агъузардай пис гафар лугьун тавун ва чин ягъун тавун. Ва эхирда رب العالمينдин, Аллагь سبحانه وتعالىдин гафар тикрар хъийин, рикӀел хкин, стхаяр. И аят хуралай ая. Ан-Ниса сурадин 19 лагьай аят я, папарин 19 лагьай аят. وعاشروهن بالمعروف. Абурухъ галаз адетда авайвал хъсан яшамиш хьухь. إن الله يأمر بالعدل والإحسان. Гьакъикъатда Аллагь Таалади квез эмир гузва адалатлу хьун ва хъсанвал авун. Аллагьдивай за тӀалабзава, и аятар кӀелна, гъавурда акьуна, амал авуна ва амайбурузни чирдай мисал чешне авурай чакай. Амин. Къияматдин юкъуз Мугьаммад пайгъамбардини, صلى الله عليه وسلم, вичи гваз атанвай нур хьтин шариатдиз амалнава лагьана, чи паталай Аллагьдин вилик шафаат ийидайвал. Амин. Аллагьди чун динда факъигь авурай, Аллагьди чун вичин регьимда кутурай. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله, никягьдин тарсар давамарзава.